हाँ जी, पल्ला खोला। जब ऊपर से फोन लगत नहीं रहा कि कोई जगह। भैया दबा मारूंगा। हम रात भर सोचे। कोई जगह। बहुत, बहुत पावरफुल। फिर एक घर यहाँ उड़ गया नीचे। अधिकारी से। नहीं, लड़का अधिकारी से। हम लोग आई पिन करे। के निकाल के मुझे पहुंचा कि हम लोग के अपना भाई पेड़ एक लगा हम लोग के। नीचे धरती पर हम लोग सोई गिरा, तो एक पेड़ एक छोटा लगा। अचानक वो भी है हम लोग के साथ में। और वो भी देखिस है कि काफ़ी, काफ़ी और जहाँ पे नेचुरल डिजास्टर है, तूफान, बाढ़, वो जगह पे भी ये कि हम लोग काफ़ी दुख लगा जब हम लोग सुना कि हम लोग के बच्चों का स्कूल भी जाए। थोड़ा किधर से है? ऐसे अच्छा, जंगल के तो देख, जंगल, जंगल हवा है ना। ऐसे चला, ऐसे चला। ऐसे।